Hermanos, vamos a ir entonces en este momento a leer la palabra de Dios. Ta jk'eltik li sk'op Jtotike, kermanotak. Mu jna' mi xu' xatam abibliaik. Vamos a ir leyendo la palabra de Dios. Mis amados hermanos, abrimos nuestra Biblia, escrito por el apóstol San Pablo, escrito para el pueblo de los romanos. Roma es la iglesia más lejana. Ja' li mas nom iglesia bu oy laj sju'lan también el apóstol Pablo, kermanotak. El apóstol Pablo toj ep ichanomtasvan ta sventa li jkuxlejaltik komel, ta sventa ti vo'ne osile, ep jtalelaltik ti xko'laj chak k'ucha'al xkuxlejal ti vo'ne gente, kermanotak. Y ta xtun ku'untik, tey nitil ta sventa li vo'otik también, kermanotak. Amén. Así es que entonces jamo abibliaik el día de hoy en el libro de Romanos capítulo 12, versículo 1, mis amados hermanos. Libro de Romanos capítulo 12, versículo 1. Mi laj ataik, xavalik junuk amén, kermanotak. Vamos a leer entonces un versículo de la palabra de Dios en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo, y nos dice así, mis amados hermanos. Así que, hermanos, os ruego por las misericordias de Dios que presentéis vuestros cuerpos en sacrificio vivo, santo, agradable a Dios, que es vuestro culto racional. Oramos, hermanos. Maravilloso Jesús, precioso Señor, quiero darte honra, gloria, alabanza y adoración. Maravilloso Señor, ta jk'an ta jmuyumta li ach'ul bie, ta jk'an ta jk'ejinta li ach'ul bie, muk'ulal Dios, lekilal Dios ku'un ta vinajel. Li' oyun, Jesús, xchi'uk mis hermanos, li' oyun, Kajval ku'un, xchi'uk avalab anich'nab, xchi'uk akerem atzeb, ch'ul Dios ku'un ta vinajel. Ak'o yijan ta jtojolalkutik ven, maravilloso Señor, háblanos. Habla a nuestro corazón. Habla a nuestro espíritu, maravilloso Señor, para que esta tu palabra tenga, Jesús, un efecto de transformación en nuestros corazones. Que tu palabra, maravilloso Señor, del cual nos vas a hablar hoy, tenga, maravilloso Señor, un efecto que transforme nuestra manera de ver la vida, nuestra manera de ver, Jesús, lo que tú has puesto en nosotros, porque, Dios mío, somos seres, somos personas, Jesús, con espíritu, con alma y con cuerpo. Pero necesitamos entender muchos misterios, maravilloso Señor, de la vida, y que podamos entender tu corazón en nuestras vidas, cómo, Jesús, deseas que tus hijos vivan alineados ante, Jesús, los deseos de tu corazón, el de ser, Dios mío, mejores hijos tuyos, Dios mío, mejores siervos tuyos, conforme a la voluntad de tu corazón, maravilloso Señor. Te lo agradezco, precioso Señor. Háblanos en lo que tú tienes escrito para con nosotros, Cristo precioso, Cristo hermoso. Amén, Jesús. Amén y amén. Chotijanik, kermanotak. Vamos a estudiar estos versículos de la palabra de Dios, kermanotak, que considero el Señor ta sk'an ta xchi'inotik ta lo'il el día de hoy. Mis amados hermanos, amén. Quiero que leamos el último versículo del capítulo 12, para partir de ahí en lo que Dios quiere hablarnos el día de hoy a través de su palabra. Dice así Romanos 12:21: No seas vencido de lo malo, sino vence con el bien el mal. Palabra de Dios. Mu me xa'alaj ta tzalel yu'un li chopole, tzalo me komel ta lek a li chopole. Xi li sk'op Jtotike, kermanotak. Es una palabra poderosa, kermanotak, que habla de victoria. Ta xk'opoj acerca de triunfo, ta xk'opoj acerca de ser vencedores. Ta xk'opoj, kermanotak, a través de cómo vencer el mal. Kermanotak. De hecho, ta sventa li buy kuxulotik jujun k'ak'ale, kermanotak, estamos rodeados de mucha maldad. Oy toj ep chopol ta jpat ta jxokontik, kermanotak, que es un ejército, ja' jun grupo, kermanotak, ta sventa ti ta sk'an ti vo'otik como hijos de Dios, kermanotak, nomajkutik ta sventa li Diose, kermanotak. Es una constante batalla entre el bien y el mal. Ja' jun tzalbail ta sventa li chopole xchi'uk li leke, kermanotak. Son dos grupos, el grupo de los buenos y el grupo de los malos, kermanotak. Esta batalla likem talel desde tiempos antiguos, desde los lugares celestiales, desde el lugar de Dios, kermanotak, desde el lugar de Jehová. Vo'ne osil, kermanotak. Bueno, no creo que podamos hablar de tiempos antiguos, porque es atemporal. Mu'yuk stiempoal, kermanotak. Li Dios buy likem talele mu'yuk slikebal y mu'yuk spajebal a li Dios ku'untike, kermanotak. Es un Dios eterno, un Dios infinito, kermanotak. Eternidad significa que no tiene final. Mu'yuk slajebal. Mi mu'yuk slajebale significa que mu'yuk slikebal, que no tiene un principio, porque la palabra de Dios ta xal, kermanotak, todo lo que tiene un principio tiene un final. Por lo tanto, todo lo que no tiene final no tiene principio. Y ja' jech ts'elan li Dios ku'untike, kermanotak. Por ello, en Éxodo 3 ta xk'opoj: Yo soy el que soy. No tiene un origen, no tiene final. Es solamente li Dios ku'untike, kermanotak. Ja' desde siempre y hasta siempre, kermanotak. Pero hubo una rebelión, hubo una dificultad allá donde está Dios Padre. Te bi oy buy li Dios ku'untike, kermanotak, a li Dios Totile. Dios Totil, Dios Nich'onil y Dios Espíritu Santo, que son uno, kermanotak. Junik ti oxeb Diose. Pero ahí había una persona, oy te oy jun persona también, kermanotak, llamado Lucifer o llamado Luzbel, ángel de luz, ángel ti oy sluzale. Te bi la oyik ti vo'onee, ¿qué fue lo que pasó con Luzbel? Es que mu'yuk la laj sk'upin ta yo'nton, mu'yuk laj xch'un ta yo'nton, mu'yuk laj sk'an ta yo'nton, que más pek'el ta xkom chak k'u cha'al Jesucristo ti Luzbele. Te oy ti Dios Totile, Dios Nich'onil xchi'uk Dios Espíritu Santo, pero Luzbel ja' la más to pek'el ta yoxkojal to ta xkom, ta xchankojal to ta xkom. Más pek'el ta xkom sk'oplal. K'usi laj yal: Pero k'u cha'al ti vu'un pek'el ta xikom ek'ne, era ángel de luz. Ángel de luz. Ta jk'an ti vu'un eke, ta segundo lugar ta xi oyij ek, xi, a nivel de Jesucristo. Ta sk'an ya'i sba xkaltik el Luzbel. Se rebeló ante Dios. Laj stoy sba ta stojolal li Diose, kermanotak. Y desde esos tiempos, desde esos momentos, lik talel, kermanotak, una rebelión. Hubo una rebelión, mis amados hermanos. Leamos, por favor, libro de Génesis, capítulo 1, versículo 2, y miremos qué nos dice esta palabra. Oy jun revelación te bi oy, kermanotak. Libro de Génesis, capítulo 1, versículo 2, xi vi s'elan ta xi yalbotike: Y la tierra estaba desordenada y vacía, y las tinieblas estaban sobre la faz del abismo, y el Espíritu de Dios se movía sobre la faz de las aguas. Palabra de Dios, mis amados hermanos. Ta jk'optike xi vi s'elan ta xale: A li banomile, solel janal ch'e'el, xi ta jk'optik xkaltike, kermanotak. Xokol. Y li ik'ubel osile, noj talel li'bi ta sba li banomile. Li s-Espíritu li Diose k'ajomal ta sba vo' ta xanav, xi vi li sk'op Jtotike, kermanotak. Mi jpastik leer lo que es el versículo 1, xi ta xale: En el principio creó Dios los cielos y la tierra. Ahí hay tres palabras clave li ta slikebal a li versículo le' bie. En el principio habla el origen de los tiempos. Slikebal talel li tiempoe, kermanotak. Slikebal talel el minuto 0, el segundo 0 de los tiempos. Hubo un inicio de los tiempos, kermanotak, dice el principio. Ta slikebale. ¿Qué fue lo que hizo Dios? Laj smeltzan el tiempo en primer lugar. Laj spas crear el tiempo. Después, ¿qué fue lo que hizo? Hizo los cielos, dice, la laj smeltzan a li vinajeletike. No habla de un cielo, habla de varios cielos. Hizo los cielos, hizo la atmósfera, que es el primer cielo, kermanotak. Hizo el espacio, que es el segundo cielo. En el espacio, ¿qué existen? Existen las estrellas, existe desde la luna, el sol, los planetas. Ese es el segundo cielo, kermanotak. Y el tercer cielo, kermanotak, también Dios lo hizo, es el trono de Dios. Xchotleb li Diose, kermanotak, desde un principio se hizo, mis amados hermanos. Amén. Y habla también de que hizo la tierra, hizo la materia, hizo el origen de todas las cosas. Aquí la palabra tierra, kermanotak, ma'uk li pispis banomil k'u cha'al xkiltike, habla de materia, habla de todas las cosas, habla de la tabla periódica de los elementos. Creó todo lo que existe como materias. Stekel li k'usi materia xkojtikintike. Aquí habla de una primera creación. Laj smeltzan una primera creación, kermanotak, donde esta parte ta xk'opoj de que existió vida. Oy kuxlejal te oy laj smeltzan li Diose en el primer versículo de la Biblia, kermanotak. Aquí Dios alak' sba li k'usi laj smeltzane. Si siempre vamos leyendo la palabra de Dios, ta xk'opoj: Y vio Dios que era bueno. Alak' la sba laj sta ta ilel a li k'usi laj spase, xi vi li sk'op li Diose, kermanotak. Dios no hace nada desordenado. Mu'yuk ti k'usi ch'abal stuk'il li k'usi ta smeltzane, kermanotak. Dios tiene un orden perfecto. Alak' sba yamtel li Diose, kermanotak. Pero cuando nos damos cuenta que en el versículo 2 ta xk'opoj: Y la tierra estaba desordenada, ch'abal la lek ti banomile, janal ch'e'el la ti banomile. Aquí nos habla, kermanotak, de que oy k'usi och talel tey a li ma'uk yamtel Diose. Oy k'usi och talel tey un desorden que no era obra de Dios, kermanotak, sino que era obra, buy likem tal li'e, la obra de Satanás, yamtel li pukuj tal sokes li banomil en la primera creación de Dios, mis amados hermanos. Desde entonces lik talel a li chopole, a li pukuje, siempre ta sk'an ta stukibe yamtel a li Diose, kermanotak. A li Diose siempre ta sk'an ta stukibe yamtel a li Dios ku'untike, siempre alak' sba li k'usi ta spase, kermanotak. Es una rebelión celeste. Ja' jun stoyoj sba li pukuj ta vinajel ta mene, y jipe yal tal y tal ta banomil ta sventa tal spas yamtel y tal stuki li banomil en un principio, kermanotak. Pero después hubo una segunda creación. Lik talel una segunda creación, kermanotak, a partir del versículo 3 ta sk'op li jtotike, kermanotak. Y dijo Dios: "Sea la luz", xi yan velta ta versículo 3 de Génesis 1. Dios la spas mantal y meltzajuk talel ti luz yan veltae. Le puso orden de nuevo. Lik spas ordenar yan velta li sba li banomile, kermanotak. Lik spas ordenar y lik spas limpiar, kermanotak. Lik spas limpiar ta sventa li jkuxlejaltike, la spas como el purificar, empezó a hacer de nuevo todo en orden, puso el sol, hizo el día, hizo que se hiciera el día, lik xch'ak li vo'e, lik xch'ak li takin banomile, yan velta la spas poner en orden la creación, mis amados hermanos. ¿Qué fue lo que pasó? Ta versículo 27, te bi oy laj smeltzan li vinike, laj smeltzan a li antze. Es algo así, k'u cha'al ta xk'opojik xka'tik, como el broche de oro, como la cereza del pastel, yamtel ti Dios laj smeltzan teye. Hizo lo mejor hasta el último, kermanotak. Y de hecho, lo último que hizo fue la mujer, kermanotak. Entonces, esa es como que la última creación de Dios ta sba li banomile. Lo mejor, la stzutzes hasta el último, kermanotak. Y lo hizo perfecto. Lo hizo perfecto, kermanotak. Alak' sba y laj spas yamtel li Diose. Y la maldad estaba encapsulada. A li chopole yich' nak'el komel y mu'yuk chopol yan velta ta sba li banomile, kermanotak. Pero ¿dónde estaba la maldad? Ta sba banomil. Pero estaba encapsulada. Nak'al. Mu xojtikin a li vinike, kermanotak. Mu xojtikin k'usi chopol a li antze, ti ba'yel vinik, ti ba'yel antz laj smeltzan li Dios ti vo'ne. De hecho, mu'yuk la ta xojtikin st'analilik, mu'yuk la ta xojtikin xk'exlalik, mu'yuk la k'usi chopol ta xa'i sbaik ti k'u yelan kuxulutike. Xko'laj chak k'u cha'al ti uni chonbolometike, mu sna' k'usi k'exlal xa'ik bu xvujlajanik ch'el. Mu'yuk k'usi k'exlal sna' xa'ik, jech la s'elan yo'nton ti vinik vo'neke, jech la s'elan yo'nton ti antz vo'neke. No había maldad en él, porque ti chopole encapsulado kom, nak'bil ikom ta sba li banomile, kermanotak. Pero ahí viene de nuevo el diablo. Tal yan velta ti chopole, el mentiroso, tal xchi'in ta lo'il yan velta ti vinik antze. Laj yalbe: "Conque ti Diose mu'yuk yalojboxuk chalo'bik sat stekel li te'e", xi julel. Laj yal ti vinik antze: "Moj, xu' jlo'kotik. Jpetz no'ox li k'usi mu xu' jlo'kotike." El árbol de la ciencia del bien y del mal. Ese árbol, kermanotak, no es más que el encapsulamiento. Ja' te oy nak'bil, k'ejbil ti chopole, estaba enterrado en ese árbol. Te bi oy nak'al ta sventa ti te'e mu. Lo único k'usi albat ti vinik antze, jech k'u cha'al xkaltik: "Mu me xajamik lok'el ta chukel. A li chopol le' bi chukul ku'une", x'ute xkaltik, ti xka'itikuk sk'oplale. Bajal ta chukel ti chopole. Mu sta k'usi spas, mu sta k'usi chopol spas yabtel ta sba li banomile. Tik'il ta chukel yu'un li Diose. Pero ta li pukuje, a li pukuje mu xu' sjam sba lok'el stuk. Tiene que ta stunes, a'i avaik, buch'u ta stunes vinik y antz, kermanotak. Ja' la stunes ta slikebal ti vo'ne. Adán xchi'uk Eva, con mentira o con verdades a medias. Es que li pukuje sna' xk'opoj ta melel, pero o'lol li melel sk'ope, o'lol li ma'uk melel sk'ope. Albat, xi laj yal li pukuje: "A li Diose yalojboxuk, mu xalo'bik sat a li te'etike", xi laj yal. Pero li Diose yaloj, oy juteb smelelil yaloj tey. A li Diose yaloj: "Mu me xalo'bik sat a li te'etik le' bie", x'ute. Cha'petz ti un te'etik buy albatik mu'yuk ta slo'bik sate. Pero li pukuje jul yal stekel xa. Oy smelel yich'oj talel, ja' no'ox juteb ti smelelile. Ja' ep ti sjutbenale. Pero lek xa iya'i, itak'ab ti vinik antzeke: "Moj, yalojbunkutike xu' la jlo'kutik stekel. Ja' no'ox mu xu' jlo'kutik le'e", x'uteik xkaltik. "Ja' no'ox la mu xu' jpaskutik le' bie", x'uteik xkaltik. Esto es como la psicología negativa. De hecho li pukuje xtojob, xojtikin, sna', oy smañail sjol sventa k'uxi xu' xlu'umtzaj li jkuxlejaltike, kermanotak. La stabe ta tijel jech ti vinik antze para que xu' la stz'unbe komel jun idea, la stz'unbe komel jun snopben para que te xnopnun kom sjol. Te oy xnopnun kom sjol. ¿K'usi la k'ot ta pasel yu'unik un? La slo'bik sat ti te'e y cha'kol lok'el talel ti chopol, a ti chukul xa ox yu'un ti Dios ne, kermanotak. A ti Diose chukul xa ox yu'un ti chopole, bajal xa ox ta chukel. Estaba encerrado. Pero tuvo que llegar el hombre y la mujer, la sjitunik lok'el yan velta, lok' ta chukel yan velta y och ta nakijel ta jujun talel yo'nton ti vinik i antsne, kermanotak, ja' to laj yilik ch'abal sk'u'ik un. T'analotikan un, xiik un, snak'annak'an xa sbaik un. Ochik ta k'exlal, lik yojtikinik a li chopolne, kermanotak. Y desde entonces oy chopol ta jkuxlejaltik likem talel. Es una constante batalla entre el bien y el mal. Oy tzalbail ta sventa li leke xchi'uk sventa li chopole. Tevi oy ti buch'u xvulvun ta xal mantal: mu xkut jbatik, mu xij'ilinotik, mu jpastik chopol, mu jtijlutik ti k'usi chopole. Xi li mantal ta xkich'tike, kermanotak, ¿mu jechuk? Amén. Pero tey también ti kajkrontatik ta xal: mi yu'un la tzotz ta xbat avaloje, ilinanik, utabaik, vulabaik. Xivi te xvulvun ek. Mi yu'un la tzotz ta xbat avaloje, xivi ta xal li kajkrontatik eke. Y li vo'otike, kermanotak, como que te xijnitnun, chijbat yu'un tajek ek un. Tey mi ta jch'unbetik smantal ti Kajvaltike, que ja' ti Dios bueno, kermanotak, o mi ja' ta jch'unbetik smantal ti kajkrontatike, que tey xnitnun ta sk'an ti ak'o jpasbetik li yabtel eke, kermanotak. Es una constante batalla. Por eso, jech oxal chak k'ucha' laj jk'eltik en Romanos 12:21, laj yal el apóstol San Pablo: Tzalik komel a li chopole. Ta lek me xatzalik komel, xivi ta xal, kermanotak. ¿K'uxi la ta tzalel komel ti chopole, kermanotak? Ta lek la ta tzalel komel. Este es como el juego del piedra, papel o tijera, ja' no'ox ti piedra o papel no'oxe, kermanotak. ¿K'usi yelan snopben li gente, kermanotak? ¿K'usi yelan snopben li ko'ntontike, k'us elan ta xal a li pukuj ta ko'ntontike? Mi oy buch'u la st'ajbot jmojoke, ¿mi ch'an xi tz'ijil chakom ek? T'ajbo jmojok ek. Xivi ta xal li ko'ntontike, kermanotak. Porque ochem talel li chopol ta ko'ntontike. A veces mu xtam ku'untik jech chak k'ucha' laj yal Jesucristo. Jesucristo laj yal: Mi oy buch'u la xt'axbot jmojok majel ta jot xokon asate, ak'bo xa xt'axbot komel ta majel a li jot xokon asat xtoke, xivi ta xal, kermanotak. Pero mo'oj, mi oy xa buch'u laj yak' jmojoke, xt'axluj xa ku'untike, kermanotak. De hecho toj fácil ta ilel, toj anil ta ilel, kermanotak, que desde niños, desde k'oxetik oy xa ochem talel a li chopole. Ak'o mi un ch'in ololetik to, naka to chchan xanavik. Mi majvan xa li june, tspak xa li jun eke, kermanotak. Ochem xa talel chopol ta yo'ntonik tey. Peor tantito, kermanotak, peor tantito. A veces ti totil me'iletik eke, mi laj ta majel ti yu'un ole, t'ajbo ya'i ek, xi xa ta xal li me'il totil eke. ¿Mi ta lek ta jtzaltik komel ti chopol xana' ek tajne? Yo creo que ta chopol ta jtzaltik komel un. ¿K'ucha'al un? Porque ochem to talel esa maldad y kolem talel yu'un ti vo'ne gente desde Adán y Eva, y kol talel esa maldad y och talel yan velta ta sba li banumile. De hecho li chopole ma'uk la slikesik Adán y Eva. Naka la skoltaik ti chukul xa oxe. Naka la skoltaik ti chukul xa oxe. Pero kaltik ava'i, kermanotak, kaltik ava'i, kermanotak. Jesucristo en su gran misericordia, Jesucristo toj ep xk'uxul yo'nton ta jtojolaltik, que una vez más ep y la spas yabtel ti chopolivi ta sba banumile, que tal yan velta Jesucristo, tal sbaj komel ta chukel li pukuje a través de la cruz, mis amados hermanos. A li pukuje mu'yuk syu'el. A li pukuje, kermanotak, mu xu' yu'un ta xtal ta jtojolaltik, ta xtal yutz'intaotik. A li pukuje ta xtun yu'un li j'ak'chameletike. A li pukuje ta xtun yu'un li buch'u chopol yo'ntone ta sventa ta spas yabtel. A li pukuje ta xtun yu'un li jmajvanejetike sventa ta spas yabtel, porque li pukuje mu xmilvan ta stuk no'ox. ¿Mi oy bu la avil junuk pukuj laj yak' sba ta ilel ta atojolal, stzontzon xa tale? Mu'yuk k'usi xu' xayutilanot. ¿Por qué? Porque tik'il ta chukel syu'el yu'un li Jesucristo en la cruz, kermanotak. Pero ta stunes keremotik, tzebetik, viniketik, antzetik, moletik, yayiletik, ololetik, nene'etik ta yalel, ta sventa tspas li yabtelne, kermanotak. Ta stunes ta sventa principalmente a ti buch'u mu to xojtikin li Diose. A li buch'u mu to xojtikin li Diose puru chopol k'op sk'opojel, puru maldición ta xk'opoj. Mu to xtojob ta sk'el a li sti'il ye. A li jch'unolajeletike yakelotik ch'el ta ya'iyel sk'op li Jtotik k'us elan ta sk'an ta xijkuxijotike, kermanotak, y yakelotik ta jtuk'imtastik ch'el ti jkuxlejaltike. Yakelotik ta xka' jbatik ta tunesel, mu sta yu'un li kajkrontatike. Porque de hecho ta xka' jbatik ta tunesele, kermanotak. Chotolotik xa ta iglesia, pero bien que ta to xij'ilinotik ek, ¿verdad? Xu' xkaltik, ay, tey me taje. Bien que oyotik xa ta iglesia, kermanotak, pero ta to xij'ilinotik, ta to k'usi jpastik también. Ta to xka' jbatik ta tunesel yu'un a li chopol eke, kermanotak. Mu to stzal ku'untik komel ta lek a li k'usi chopol eke, kermanotak. Mu to stsal ku'untik komel. Mu to stsal ku'untik komel. Laj yal stestimonio jun kermanotik pastor. K'ot la ta naklej ta jun kolonia. Pero ta skoj ti pastore mu'yuk ik'anbil k'ote. K'usi ta spasbate? Ta la stsob talel svasura ti svecinoe, ta la xtal jipbatuk komel ta sna. Stsob talel svasura ti svecinoe, ta la xtal jipbatuk ta sna. Jech o la jujun k'ak'al, jujun k'ak'al, jujun k'ak'al. Pero k'usi la spas, k'usi la sta ta nopel? Mi ta jpaktik, ta jcha' jipbetik sutel li svasurae? O mi ta jtsobtik, xi la? La la stsobbe ti svasurae. Yo creo que ti vo'otikuk ya'luke. Porke jun velta la jta ta ilel, xi. Ma'uk xa no'ox ta smestalel juteb vasura, sino ke ta xcheplejikil xa svasura tsjip jelavel tal un, xi. Pero tik'il sresiboal slus la jtabe un, xi. Te oy tsakal sbi buch'une, xi. Sta o xa me ti jipbe sutel ya'luke, xi la yal. Pero k'u cha'al ta xal li sk'op jtotikne, jtsaltik komel ta lek ti k'usi chopole. La jtsobbe ti svasurae, la jip ch'el, la jtsobbe, la jip ch'el, chkak' ch'el ta yavil vasura, yavil vasura, xi. Hasta ke k'ot stiempoal la jkil ijel stuk ti jvecinoe, xi. Ja' to chkil ti jvecinoe stsakoj tal seskoba, tal smesmun hasta k'al sti' jna ek un, xi la yal. K'usi la pas un, xkut, la jkalbe, xi. Mo'oj, yu'un toj ep k'usi chopol la jpas ta yalel, toj ep to'ox la jip talel vasura li' tsti' anae. Ti k'usie ta xa jpakun, k'exun, mejor xa ta jtsob lok'el. Mo'oj xa jech ta jpas un, xi la yal, xi. Kuch komel stsalel ti chopole, pero ta lek. Ma'uk ta spakbel. Ma'uk ta snupultasel ti k'usi chopole, mis amados hermanos. Y ja' jech ta sk'an ali vo'otik ali Dios ta jpastike. Ak'o la jtsaltik komel li chopole. Pero ta lek la ak'o jtsaltik komel, kermanotak. Amén. Porque la palabra de Dios, mis amados hermanos, ta sk'an ke li vo'otike oyuk la xk'uxulal ko'ntontik. Oyuk la slekilal ko'ntontik, mis amados hermanos. Oyuk la snichimal ko'ntontik, mis amados hermanos. Cha' sutkutik ch'el en el libro de Romanos capítulo 12. En el libro de Romanos capítulo 12, versículo 9. Xi vi s'elan ta xiyalbotik ti k'usi ta sk'an ta jpastike. K'uxi ta tsalel komel ta lek ti chopole. K'usi xal ti lek ta jpastik ta jtsaltik komel ti chopole. Ahí empieza en el versículo 9, xi vi ta xale: El amor sea sin fingimiento. Ali xk'uxulal avo'ntonike smeleliluk me. Xi vi li sk'op totik ta xiyalbotike, kermanotak. Amén. Ali xk'uxulal avo'ntonike smeleliluk me. Ma'uk me sventa jeche', k'u cha'al ali fariseoetik ta spasik, k'u cha'al ta xal li sk'op totike. El apóstol Pablo era un fariseo de los buenos. Bijil vinik ti apóstol Pabloe, xojtikin ti leye. Spas yu'un ti leye. Y li Pabloe, kermanotak, tsots la stoy sba, tsots la sva'an sba. Y laj yal sba ta sventa antes to xchojtikin ti Kajvaltike, kermanotak, de ke mas muk' ti stuke, ja' bik'it ti yane. Ja' jech elan ta xa'i sba ti Pabloe. Pero k'u cha'al ta xal li sk'op totik li'e, kermanotak, el amor tiene que ser de servicio. Ali xk'uxulal ko'ntontike, kermanotak, ja'uk ta sventa ti xt'ol ta ko'ntontik ti k'usi oy ku'untike, kermanotak. Amén. Sea sin fingimiento. Mu'yukuk slo'lael ali xk'uxulal avo'ntone. A ti k'u s'elan ta xlok' ta sti'il ave k'uxubinvanemote, ja'uk jech elan ta yutilal avo'ntone. Y ja'uk jech elan ali atalelale. Xi vi li sk'op totike, kermanotak. ¿Sabes qué? Oy gente xkojtikin, kermanotak, ke ta xk'opoje jun alak' sba snichimal ali sk'opojel ta xixchi'notik ta lo'ile. Hola, ¿cómo estás? xi vi xa ta xk'opoj. Pero naka mi joybij sate ta sjel li sat ta anile, kermanotak. Ta xen xa ya'i ta spas. Ma'uk smelelil li xk'uxulal yo'ntone. Ahí es amor con fingimiento. Ali jk'opojeltik k'u s'elan ta jk'opon jbatik ti kermano jbatik xchi'uk ti ma'uk kermanotike, kermanotak, ta sjunulaluk ko'ntontik, ta snichimaluk ko'ntontik, kermanotak. K'alal vo'ot chavalbe jun hermano que Dios te bendiga, k'al chavute, ta sjunulaluk avo'nton chak'an ke juluk talel slekilal Dios ta stojolal ti hermanoe. Porke k'alal ta xkalbe jbatik Dios te bendiga, k'al xkut jbatike, oy jun deseo, oy jun sk'anolajel ko'ntontik ta xal tey. K'usi ti sk'anolajel ko'ntontike? Ta xal juluk talel slekilal Dios ta atojolal. Xi li jk'opojeltik xkaltike, kermanotak. Pero ta yutilaluk la ko'ntontik lok'uk tal un. Mi mu'yuk ta xlok' talel ta yutilal avo'nton chak'an juluk slekilal Dios ta stojolal jun hermanoe, no lo bendigas, mu xavak'be bendición o mi. Mi chapas saludare, buenos días uto no'ox. Mu xavalbe Dios te bendiga. ¿Por qué? Porque no hay un amor verdadero. Pero k'al oy xk'uxul avo'nton. Dios te bendiga. De que juluk talel sbendición Dios ta stojolal ali hermanoe, kermanotak. ¿Y sabes qué? Ti mi ta sjunul al ko'ntontik ta jpastik bendecir a una persona, mi ta sjunulal ko'ntontik ta jpastik bendecir a un siervo de Dios. Dios te bendiga. De que ta smelelil chak'an ta sjunulal avo'nton que juluk talel sbendición Dios ta stojolal ti yan hermanoe, kermanotak. Hay una promesa de Dios en Génesis 12 que xivi yelan ta xale: Bendeciré a los que te bendijeren, maldeciré a los que te bendijeren. Xivi li sk'op Totik xtoke, kermanotak. Amén. Ti mi vo'ot chavak' la bendicione, ta la xata bendición. Ti mi vo'ot ta la xavak' maldicione, ta la xata maldición. Xivi li sk'op Totike. Así es que entonces ta yutilaluk la ko'ntontik, sk'anolajeluk ta yutilal ko'ntontik ak'o stabe slekilal Dios ali hermanoetike, kermanotak, ti yalab xnich'nab Totike xchi'uk ti buch'u ma'uk yalab xnich'nab Totike, kermanotak, ti buch'u mu to xojtikin li sk'op Totike. También dile que Dios te bendiga, uto, kermanotak. Que Dios te bendiga, uto también xtok, mis amados hermanos, pero ta yutilal avo'nton. Ati buch'u abol sba toj yakubele, si lo saludas, dile Dios te bendiga. ¿K'usi chats'unbe komel tey, kermanotak? Es que juluk talel slekilal Dios para que xlok' talel ti buy chukul también, kermanotak. Es una palabra de poder, pero lo tienes que desear de todo tu corazón, que sea sin fingimiento. Ma'uk ta sti'il no'ox ave ta xlok', sino que ta yutilaluk to avo'nton la vok'uk talel ali xk'uxulal avo'ntone, kermanotak. Amén. Aborreced lo malo. Bajik me ti k'usi chopole. Seguid lo bueno. Ja' tijluik ti k'usi leke. Amaos los unos a los otros con amor fraternal. K'ano me abaik atekelik ti vo'oxuke. Ati oyuk xk'uxulal avo'nton abaike. En cuanto a honra, prefiriéndoos los unos a otros. Ta sventa ti yich'el ta muk' ti akuxlejalike, ich'o me abaik ta muk' ta jujuntalel ali vo'oxuke, xivi li sk'op Totike, kermanotak. Porque él requiere diligencia. Ay, ava'i, kermanotak, ¿k'usi la ta sk'an ti Diose? Dios requiere personas diligentes. Dios ja' la ta sk'an ati oy buch'u, kermanotak, xikituk sbek'tal ta spasbel yamtel ali Diose, kermanotak. Amén. Xikituk sbek'tal ta smuyumta li Diose. Xikituk sbek'tal ta spasbe ch'el yamtel li Diose. Dice: No perezosos. Ma'uk la me ali ch'ajetike. Ma'uk la me, kermanotak, ati buch'u: Ay, batikatik ta iglesia un cha'e. Como las tortugas que k'un k'un xa chbat, yalel xa chk'uni' más ta sventa tarde chjul ta iglesia, kermanotak. Yalel xa ta sjalumtas komel stiempo sventa tarde xa, sventa lajubal xa chjul sta, para que naka xa xtal yich'el bendición. Aquí la palabra de Dios dice que habla de diligencia. Oyuk la me xikitul jbek'taltik, oyuk la me xikitul ko'ntontik ta xk'an, ta xtal jsa'tik li Kajvaltike, kermanotak, que vengamos con amor a buscar a Dios. Ja' la jech ta tsalel komel ti chopole. Ma'uk la, kermanotak, ati: Ay, pero ta xtal ya vo' chkil tanane. Es más, ¿mi chijbat ta iglesia ok'om? k'al xi'ik ta yok'omal to'oxe. Mu jna' chka'le k'uyelan tsakum ti vo' ok'om taje, xi ta xtak'ab. Ma'uk ta xal: Claro que sí, ta xijbat. Mi t'uxul ijk'ote, tey chijtakij ta ak'ot, xi sna' xk'opoj li mero jch'unolajele. Mi t'uxul ijk'ote, pajtaban chka'i ta xkuch' talel k'ixin ul ta ch'ivit ok'om, xivi ta xal. Es más, mi sakum xa talele: ¿Mi chijbat ta iglesia? k'al xute. ¿Mi ch'abal vo' chava'i taje? xi ta xtak'ab xtok. Lika ti kuch' kafetik, xivi ta xal, chlik yuch' kafeik. K'alal sta xa ora ta xbat ta iglesia, sna'oj jayim ora ta xjulik talel. ¿Mi chijbat? k'al xiike. Ta jk'el kik mi sk'an to xtal vo', xi. Como que ta sk'an ak'o taluk vo' para que mu xjul talel ta iglesia, ¿verdad? Ahí hay algo de pereza, hay un espíritu de pereza. Oy jun espíritu ch'aj tey, kermanotak. Ma'uk slekilal. Ma'uk me yutsilal me taje, kermanotak. Oy me jun jchukulotik tey taje, kermanotak. Ta xtun ku'untike jitunel, ta xtun ku'untik diligencia. Creo que en una ocasión laj jpastik proyectar una imagen aquí. Mi ta xijbat ta iglesia, mu jna' chkale, mu xij-och'otik ch'el ta carro. ¿Cómo de que no? En la moto xij-och'otik ch'el hasta 8, 9 personas, xiik. Ta cubeta xa chechbil ch'el li ch'inene. Vamos todos a la iglesia porque vamos. ¿Por qué? Porque toca alabar al Señor, al que vive y reina para siempre, kermanotak. Dice: fervientes en el espíritu, sirviendo al Señor. Oyuk xvokanajuk li avo'ntone. Eso es lo que el Señor quiere. Xvokanajuk li avo'nton chasa' li Diose. Sirviendo al Señor. Chtal apasbe yamtel ali Kajvaltike. Mi chijbat ta iglesia chkale, mu jna' chkale, slajem to k'op k'in chka', chijbat to ka'tik junuk velta, xi laj yal tey xtok. Gozaos en la esperanza. Muyobajanik ta sventa li sk'op Dios yalojboxuk, oy k'usi ta sk'an ta xamalayike. Dice: sufridos en la tribulación. Oy ta xtal vokolal ta atojolalik, chavich' avokolik, también la palabra de Dios ta xal tey. Pero dice: constantes en la oración. K'oponik me lek ti Diose cha'. Compartiendo para las necesidades de los santos. A'y avaik, kermanotak. Compartiendo para las necesidades de los santos. Tuneso me li k'usi oy avu'unike ta sventa ta xtun yu'un ati buch'u oy xa yu'un ti Diose. Aquí habla de fraternidad. Habla de hermandad, mis amados hermanos. Ali k'usi ta jpastik li vo'otike, kermanotak, yo sé que lo hacemos muy poco. Toj jutuk ta jpastik li vo'otike. Pero es importante ta jpastik ch'elel jech ek. A veces oy ta jpastik, ta jtsobtik una ofrenda ta sventa ta oy buch'u ta xtun yu'un. Oy buch'u oy vokolal. Eso habla, kermanotak, de hermandad ta xk'opoj, que ti kermano jbatike, que ta laj jtunestik ti k'usi yak'ojbotik ti Diose ta sventa ti yalab xnich'nab, ti buch'u oy xa manbil yu'un ti Diose, kermanotak. Eso lo tenemos que seguir haciendo. Dice, ja' la jech yelan ta tsalel komel ti chopole. Practicando la hospitalidad. Pasik practicar hospitalidad, xibil li sk'op Totike, kermanotak. Esta palabra, kermanotak, ma'uk ta xk'opoj ta sventa jun hospital bu oy yavil jpoxtavanej. Aquí ta xk'opoj acerca de nuestras casas. Ta xk'opoj, kermanotak, ta sventa li yutilal jnatike. Ta xk'opoj, kermanotak, li xk'uxubil ko'ntontike. Ak'o la kik'tik ti buch'u, oy buch'u ta xtun yu'un ta xkux yo'ntone, kermanotak, que seamos hospitables. A veces, kermanotak, oy ta xtal ju'lal kermanotiketik. Nom likemik talel. Nom to talemik, mu xk'ot ta snaik ta anil. A veces ti vo'otike, kermanotak, mu'yuk to buy pasem ku'untik esta palabra. Mu'yuk to buy ta xkaltik k'usi, batik ta jna ta anil, ba jpuxtik vayen vaj. Mu'yuk buy xijchiotik. De esto se trata la hospitalidad. Jech la ta sk'an ta jpastik, kermanotak. Ak'o la vok'uk ta ko'ntontik ati k'usi oy ku'untike ta sventa ti buch'u xojtikin ti Diose, xchi'uk ta sventa ti buch'u mu xojtikin ali Diose, kermanotak. Amén. Xu' ta xkaltik jun amén tey, kermanotak. Gloria a Dios. Vamos a ir un poco más rápido. Dice: bendecid a los que os persiguen. Ak'bik me bendición ti buch'u chasnutsoxuke. Ti buch'u ta xchopol k'opoj ta atojolalike, ak'bik me bendición. Ja' la me jech ta tsalel ti chopol taje. Bendecid y no maldigáis. Ja' no'ox me ak'ik bendición y mu me xachopol k'opojik, xibil li sk'op Totike, kermanotak. A veces k'alal oy jvokoltik, k'alal k'elbil jkuxlejaltike, kermanotak. Kajval, pero bajuk ta chukel avu'un ti kajkronta, xijchiotik xa ya'luk, kermanotak. Como que ja' xa taj vo'otik xa ta xkalbetik k'u yelan ta spas yamtel li Dios ta jk'antike, kermanotak. Kajval, pero ti oyuk xa bu spas accidente para que mu xa k'usi xiyutune, xi li ko'ntontik a vecese. ¿Por qué? Porque oy to xchopolal li ko'ntontike. Pero la palabra de Dios ta xk'opoj: bendecid, lekil k'optaik, xibil li sk'op Totike. Lekuk k'otuk ta pasel ati k'usi oy ta sventa ta stojolal ta spasbun ya'i chopole, xiuk la li jk'opojeltike, kermanotak. Gozaos con los que se gozan. Muyobajanik xchi'uk ti buch'u xmuyobaj yo'ntonike. Llorad con los que lloran. Ok'anik me xchi'uk ti buch'u ta x-ok'e. Unánimes entre vosotros. Tsobo me lek abaik ti vo'oxuke. No altivos. Mu'yuk ti buy xatoyet xa chapas abaike. Muk' xa ta xava'y abaike. Ak'o mi un chaparrooxuk un, pero muk' xa ta xava'y abaik, dice la palabra de Dios. Dice: sino asociándonos con los humildes. Ja'uk tsob abaik lek ati buch'u xtojob, pek'el sna' xak' sba, xibil li sk'op Totike, kermanotak. Ma'uk ti buch'u ta spat yo'nton ati jbel xalel oy lek yip. Spas lek ejercicio, xpoj yu'un sba. Ma'uk la tey kermanotak. Ja' la ti buch'u pek'el sna' xak' sbae, mis amados hermanos. No seáis sabios en su propia opinión. Mu me bijuk xava'i abaik ta skoj ti abijil atukike. No paguéis a nadie mal por mal. Mu me xanupultasik ti buch'u chopol ta xaya'i oxuke. Procurad lo bueno delante de todos los hombres. Ja'ok me k'anik ti k'usi lek ta sventa steklejal ti genteetike. Si es posible, en cuanto dependa de vosotros, estad en paz en todos los hombres. Ti stak'uke, mi vo'oxuk oy ta avok ta ak'ob, jech chapasike. Lekuk me atalelalik ta stekel ti yalab xnich'nab jtotike. Dice, no os venguéis vosotros mismos, amados míos. Li sk'op jtotik k'u cha'al laj kaltike. Mi oy buch'u ta spasboxuk chopole, mu xanop chapak atukik. Dejad lugar a la ira del Dios. Ak'bik komel slugar. Te oy ta xchapan stuk li Diose. Porque escrito está. Jech ts'ibabil ta smantal ti Kajvaltike. Mío es la venganza, yo pagaré, dice el Señor. Vu'un ta jpak me li k'usi ta xayutilanoxuke, xibil li sk'op jtotik ta xiyalbotike, kermanotak. Amén. Así que, jech un cha'a, si tu enemigo tuviere hambre, ti avajkronta mi ta xlaj ta vi'nale, dale de comer. Ak'bo la sve' vaj. Si tuviere sed, mi ta xuch' ya'i vo'e, ak'bo la yuch' vo'. Pues haciendo esto, dice, ascuas de fuego amontonarás sobre su cabeza, dice la palabra de Dios. Esto sí es clave, kermanotak. Esta parte de la palabra de Dios es muy importante. Ti mi vo'ot la la atojob, chcham xa ta vi'nal ti avajkronta buch'u chayuts'intaot ya'iye. Vo'ot oy to chib avuntakot tey. Jun la ave', jun la avak'be stam ch'a ti avajkronta eke. Como que mu'yuk k'usi tanto ti tsots la apas yiluke. Pero k'u cha'al chal ti sk'op jtotike, yakal la ta x'abtej ta sjol. Yakal la ta xlik vulvunajuk ta sjol ese amor, ascuas de fuego, dice la palabra de Dios. Ta xlik stsob sba la jun k'ok' ta sjol. Ta la xlik vulvunajuk ta sjol. Mi jech o ta xkutilan ti viyelan chi lek chisk'anun vu'une, xi la ta xlik yal. Y ta xlik joybijuk ese odio en amor. Y ta xlik joybijuk ti k'usi chopol oy ta yo'ntone, ta sventa ta xlik yojtikin li Dios eke, kermanotak. Amén. Pero ti mi vo'otik jch'unolajelotik laj jtatik utel yu'un jun gente, mu k'a' xa no'ox hermano, mu'yuk k'usi xatun o xa ute, mu k'a' xa no'ox católico, mu'yuk k'usi xatun o xavut ek une. Xko'olaj xa me k'ot ak'opik un bi. Mu'yuk me k'usi lek ta xata te un bi, kermanotak. Pero mi vo'ot la xchopol k'optae, mu'yuk k'usi xatun o xa ute, xavalbe ti vo'ote, Dios xayak'bot bendición ti vo'ote. Koliyal Kajvaltik toj alak' sba stunel ti akuxlejale. Dios ta xastunes ech'el más, xavut ti vo'ote, kermanotak. Mu'yuk nupul avalbe, sino que vo'ote, kermanotak, en lo espiritual yantik xk'unib ti kajkrontatik te vi oye, kermanotak. Venced al mal con bien. Jtsaltik komel ti chopole. Ta lekuk me jtsaltik komel. Mu jnupultastik, mis amados hermanos. Palabra de Dios, mis amados.